Hello, muntina um ka ngailut ka nam mite ho jouse. Tunin jong ka koma hung tou khangthah te ho lah dinga, i nam sung uva dinga, tu le tu dinmun a hi helou umlou, Golhang Jaminlun ama toh hin phat chomcha hijongle, ama kona hi nam sunga khangthah te hon jildoh thei, hetdoh thei tamtah um ding. Kinepna jal a chu phat chomcha kahung kihoulim lhon ding ahin, apat apat a chaina chan ana ve ana ngai dingin temna kahin nei ahi. Chutoh lhonin chun tuhin Golhang Jaminlun hi amasapen ka kimu masatna ahi jeh chun, Golui Muchi YouTube channel minin ka jana salam peh nge o. Thank you, pau me. Tuni a phat chomcha hijongle keu thei a um jeh in masapen in Pathen thangvah hitin. Chule nang jong na phat mun tamtah nahin pehdoh a, na i keu thei jeh in na chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Ale tuhin Golui Muchi a kona i kihouna ding i deisah tamtah um jongle, thudoh neo neo hung kisem in. Hichu hi nangin jong hoi thei pen le mi het thei dinga hi aphat chom thei tah in donbut dingin jong temna ka nei masa in na. Ale thudoh ho hi che masa ngai pi, na min hi le kihe soh kei ahitai, chapang alen aneo kihe soh kei ahitai, Golhang Jaminlun tile helou umpoi. Ahinla tuhin na chenna mun ahin, chukit teng le na family background ahin, chukit teng le adang ho hi mipi het dinga poimo nasa um le na. Chukit nangma self introduction chomkhat in kibol le chun kipa um inte. Tua hi ka min chu hile, thingtah sei kit leng Jaminlun Singson na. Ahin chuteng le ka umna kho hile chu Sumtukphai village kiti chilang dam kom lang khu na. Chuteng le Molnom a jong ka um tho tai ka kop le le hin. Chuteng le keiho hi ucha li ka hiuvin, kei hi a milai. Ka chunga numei ni, ka noiya pasal khat. Ka pa vang chu 2017 a chu um talou. Chuteng le tua hi i sei dem kei hi a lhangpi a Molnom a chu best ti di jing. Henge kipa me ti a hi, i hetsah jong chu nahi nan tin hijongle. Keini dinga chu masapen Golui Muchi YouTube channel a dinga chu masapen hi a chu kiphonna chu i ga neisah hin tin. Tuhin tunia jong hiche a ve ho Jaminlun fans hi tamtah um ding hi tahsan um in na. Hi a chu, thudoh hi ba nei chan i pu i pan toh kon kihoulim ti banga khu na, nomtah in kihoulim ding ahin. Chun amasapen a hi, na neo a pat a tuchan geiya, USA chan gei na chena a hi, hichan geiya hi label nahin pehna hin, label le skill pa hi, nang het dan le, nang mu dan a, hoiche joh hi important na, poimo a na gel ham ti pa chu na, sei le chun kipa um inte o. Labor toh skills chu, skills chuteni sanga poimo joh chu wisdom. Labor chu, hard working mi nahi maithei. Ahivanga na lhuh na man lou le chu, na lhun dih lou di. Skills na nei maithei, ahivanga na lhuh na man lou le chu, a bep bep nahi tho tho di na. Chuche chu, ka chapang ho koma ka sei teng le. Skills sanga poimo joh chu, na skills man na dinmun hung poimo joh tin. Amun na het lou a le, da, appreciate thei lou koma chu, i ti sei diham, i kan dih dih lou di hija chu, chuteng le labor jong chu poimo, a nia chu poimo tho na. Ei ba, chu ka sei ba chu wisdom, wisdom pa chu sei dan ka tin skills toh labor chu sei leng. Ama het teni hi a poimo joh kiti thei lou ni a chi khom khom di vang chu. Ka tahsan skills nei mama jong le mi a pon tho lou le chu ima chan lhung dih lou he footballer ho vet dinga jong. Chu Ronaldo khu pon tho i ti chu na mi jo sen hard working a ti ba. Messi khu skills a nei jing vanga, ama jong hard work di chu. Ei vang Ronaldo chu neo khat a hard work joh i ti thu hi jan na. A effort a pi u chu, gifted le gifted lou. Chuka chu in tin, ken vang chu ni ni a tia hin chi khom le. Kipa me na. Mi skill i ti teng le hin, mi skill a kona hi tulai a di di in digital age hi ta in na skill jong ngai in, chukit teng le skill a kona chu labor effort jong ngai in na. Chu chu hung kithu teng le hin, mi het thei khat ahilou le, thi khat hung kibol doh thei het ti pa chu na. Ahin tin tuna bana hin chi kit le. Masang lai ti le, golui lai ti le, i pu i pa te khang in chun lekha kisim teng le, in jong ana kihe in. Lekha i sim teng a khu, sai lim ham, sil lim ham khat i jih teng le kon, i nu le pa kon, ipi bola chu pu pu chu ni jih nam na. Lekha sim tang a ti chu. Ahile hiche pa hi, tuchan geiya hi, mi nu mi pa tamtah lungthim a nei thei nalai ding ka gel in. Hichu khu nang gel dan a ipi ti ham na, ti ka hi e. Ahi chu, i nu i pa chun drawing ham pi ham khat i jih teng a lekha a sim lou chu. Hiche pa khu na as a artist khat hina chu chulai kikah chu chomkhat sei le chun kipa min te o. Tua chu artist perspective a chu kisei da hen lang, generally a sei di le chu na. Tua i sei pen u chu i thepna. I lekha sim khel khel hilou a, thepna dang jong um hi chu. Chu khu lekha khel khel i ti pa hung hi lang pi jana. Lim sim i ti le chu i tekahna i nu le pa te uvin chu i koima hi chi lim jia kin i ti sei dam kine hol na di pen chu i chan hama koima na prove jou lou jia jong chu nu le pa ten tahsan na nei lou hi jana. Chu chu lang khat a i gel le nu le pa te jong chu ga oimo thei lom lom hilou. Ahivang nu le pa ten jong het di khat chu i te khang a hung kikhel dungjuia chu khangthah ho chu amaho sanga jong i chan ham in a advance jo ve ti pa chu het uva. I ti sei dam i a ngailhah ji pau chu a cha teu hihen lang i koi hi jong le na. A ngailhah ji pau chu hung pha dingin ka gel in. Chuvang chu bei lou di chu. Tua kiti na vang chu kei jong chu ti tho. Lim ka sim dinga jong chu ka nu chu i kap kigo jeng, sum jong ka thot kigo talou, Delhi a kona chu lim ka sim di tai, sum kan thot thei talou ding i ti le um dan chu na. I kilhasit la u ti ho hin tin chu ja chu nu le pa te chu i khel thei vang chu ngi talou di chu. Hi jong le khangthah ho chun i chan hama chu i prove ngai u. A prove be a chu kisei mei mei a chu nu le pa chu ki convince jou di chu ka tahsan be ta bon chu ja chu. Ken ka nu te a dinga ka prove ta jia chu ne le cha mu na lewa ka man ta jia chu ka nun jong a support ta na. A bula chu support lou. I kam kihol in sepai kilhai in ti chu hi lang hi chu. A chu ja chu ka sei pen chu a khangthah hon a hethem ho jo chun i prove ngai e. Ti pa chu ni chika la chu nu le pan jong an nan nan di chu. Ahivang chu pa chu nang i chan hama a risk na la ngam dem chu jong chu a la ngam chu tam lou chu i ho la chu na. Kei chun ka la a chai hi ta jia chu i chan ham ka prove ta jia chu kei dinga chu tua hi easy jep. Ahivang a chu khangthah kipan til ho dinga chu na. Hahsa su kei chu. Chu ja chu kei hin ka prove be ding chi lou bana chu a footballer hoi ta te chu tin le lasa ho hi jong le. Kei chun chilai a kivei vei sanga chu outside a jong ka prove ngai a ti chi jana. Kei principal chu chi ja chu prove ngai e ti chu. Kipa me hichi thudoh i kido lo na pen hi piam tai le. I ho hi i society pha ta sai ve ti ngai le hin mi khat hi a thip na hi footballer ding khat chu i nu i pa chun bol a pe ti ngai le. Football sangin lekha sim in ti, ha pha pha le chun lekha sim ti ngai le chun football a lhun na ding sanga chu. Lhun na ding chung nung jo pa chu lekha sim a chun kichai lo ji na. Hichi pa ho jong chu nu le pa het thei dinga chu chomcha hichi thudoh chu i hung chi hin tin na. Tuina bana hin chi kit hin. Mihem jouse hin vet jui thei, vet ton thei khat. Mi ana kinei ji hi in na. Ya chu nangin hichi career na hin pat na hi na vet ton thei ta khat koi ham. Ahile ama thusim a kona chu tulai khangthah te ho hi na tilkhou nom, ahilou le na seisonpi nom le sei le chun kipa min ti a. I ka vet ton ti tan te leiset thil a na, leiset a dinga vet ton chu ahile. Si Ronaldo ma ma lim sim ka hi vang chu ama ka vet ton ahin. Okay. Ahi ti so chu ti a hi ga kitilkhou thei na di chu um lou chu. Ahivang chu a skills vang chu ka vet a um e. I chilanga chu ka vet chu ahile i Diego Koi kiti Italy ho na, ama hin, chuteng le Leonardo da Vinci tua i Mona Lisa simpa, ama ten hi ka vet ton hi jeng. Chu chu ama ho life story a chu ga galan di um behseh lou chu. E um na ve ta, art a chu i a sim dan na, ahilou le skills ama ho na la dan na style vang chu ka vet. Ahivang life a dinga kihambol pon tho ima jouse vang chu ka vet chu. Si Ronaldo hung kit na, chuteng le adang jong um tho chu. Ahivang ama chu i ka ha vet ton chu mi chun phatmo na nei soh kei jong le na. Ama vang chu ka vet na chom chom ti di cha chu mi khat a chu complete lou chu. Kei chunga chu ka lungchang na copy u jong le ka character a mai lou le ipi ham khat bu ta vat na jong um din tin mi jouse chu khat a complete lou. Chu ja chu ka vet na chu a chom chom na skills lang ka vet le tua ka sei pa Italy pa ho chung hin tin Leonardo da Vinci ka vet le a business i ti sei dam i thil a networking dan ho chu ka vet kit a na. Si Ronaldo chu ahile pon tho lang a pot tho dan chuteng le a mentality lang chu ama ka la kit ti ho na. Nge kipa me nai. Chu chu ka sei lona pen chu piam tai le. Mihem jouse hin admire khat kinei soh kei hi ja chun na. Ei jong chun thil khat i bol ti ngai le ama van khu ti le ama nung kiba, ama bol tong kibol han nang le chun. Kipo chom dam ti hi mi jouse lunggel a chu um hi ja chun na. Kiga doh hin tin tun thudoh khat ni chi kit na hin na. Ta hi gollhang nahi in na. Ale tu le tu a hi pi ha. Ipu ipa te chun, ipu ipa te khang kiti le. Kichen dan, kijon dan i sei te ngai le hin, nei nu, nei pa kijong te hi vin na. Ale tu hin example ni hin. Mabana hi ji nei ding. I tabang lungthim hi gel le chun, pu te chanu hi, pu pa chon dung ji, chi nge, i nge ti hi, lunggel a chom le na ni ma le, na nun jong na, ei, i ta hun, pu te chanu na ke de ti amam. Keiho insunga chu na. Ka nu le ka pan jong a sei tho. Chilanga chu amahon i koima a force lou di na. Keihon ka ki choose diu. Ti chu hin tin. Ajeh chu nu le pa ten hin lhen pi hen lang. Nu le pa ten ahin dalha tin le. Ka jinu koma chu nang hi ken ka hin pui ai pui ka nu le ka pa ten an go be tia kina pi pi thei ta lou chu. A phat mo kha a jong le. Ka nu le ka pa te wrong decision chu ken a price ka pay di chu hung di di lou chu, fair lou chu na. Chi jia chu i keiho chu ka nu le ka pan chu a sei tho na lungsiat u to na dei u to kicheng u ven ti hi jana. Chi jia chu chi tabang chu um lou. Okay. Koiman tia hi kei chu hin force thei lou hi ji. Ai vang a chu en chu i masanga chu na. I gel chu hung um to to na ve ta ti di tan te. Ei chu, ei chi ka do lou na pen hi phiam na i pu i pa na sei chu la na. Pe sam te le, nu tu pa thu ngai lou na lou e ti chu na. Ahin i chi ki vet dan a hi nu tu pa thu ngai lou tai le in chen sim ne ding a hi, nu le pa thu ngai te te ngai e ti pa chu ka la num ja chu ka hin do na hin na. Chi pen chu na i ga clarify ki lang question hi jong le, nu le pa chu ga noi si di vang chu ka pom lou chu. Ka nu le ka pa thu i chan ham ka la lou vang chu ka la lou tama tami vang ma chu noi si ta ka bol kha lou chu na. Ka ga gel le chun i nu le pa te chu amaho generation to eiho generation jong kibang lou na lai. Chi ka la gap jong chu nang jo in na differentiate thiam lou a, na nu le na pa na ngo ngo jing lei thei lou. Chi teng le nu le pa ten future a, amaho khang style ta a chu a next khang ho chu decision a la pi pi jing lei i chan ham fail ki di chu. Nu le pa ga noi sin ka ti na hi lou. Ai vang a decision making teng le ken ka do ji chu. Pathian anga na nu to na pa to ding khom in lang. Hi le nang chu da, Pathian in nang chunga chu thu tan ta le. Na pa ji he, na pa ji an tan lou di chu. Nang, ya, na life chu nang accountability na kila thei tokal chu nang chu mature a ka mu lou. Na pi hling le jong le. Chi ja chu decision la ti mana chu a pha um chu la. Kei chun ka thu thu he ka nu le ka pa thu ka la poi ka ti a thil si ka ga bol hi lou chu. Te ka ju ka ga do na, kham thei ka ga ki ne sa ai lou chu. Thil pha ka bol hi thoi vanga thil pha che che hi jong le 19th century a thil pha to 21st century a thil pha jong chu i chan amang ki bang lou chu. Chi ka la chu ei hol a hi, ei hol a hi na ki educate jo lou mi pi a lang pi ahi kei mu dan ahi. Chi cha chu thu i sei jong le amat to ha sa jong a tama tam na lai na. Chi ka la hi kei na gap hi ki connected jo lou. Chi next generation a di pa jong hi i chan ham a hi vang chu gap um a ka mu chu ei hol a. Chu, chi chu i connect thiam u va, i man thiam to ka u chu i nam u hi a growth hi a slow chu. Ka gel le chun outside to a di a Kuki cha te growth hi. A slow dan dan hi sei ji um lou chu. Chi hi gang hian i ti leu chu i mindset i khel na. Chulai kikah chu, i chu gollhang na hi a chu kidoh e, upa chu chu kidong thei lou hin na ti chu. Van ting le tu hi thudoh chu dang chu um nan ting jong le, chulai kikah chapter a hi ji chun. Tulai hi vet ti ngai le hin, i pu i pa chon na hi tam ta hi kile na um chu. Khat na chu piam hi tai le, ji nei, nang chun marriage na bol di ti ngai le chun minimum a chu 5, 3 lakhs o be chun na ki arrange lou a, chun na bol jou ta lou chu tu kha ngai hi na. Ahi vang a, i pu i pa te chun min a tu cha khop khop ma, ni ki cheng va ki chai chu, i ma cha liu lou chu la na. Ale chu lai kikah chu nang in hoi chi jo chu, pha na sa a mai lou tu, tulai a chu, a khang dungjui a chu, sum tam ta seng a bol thei hi na, ti chu, thong kan sei ti. Chi chu kei mu dan a chu, chi ka la chu, i cha gap ka ti pen chu. I pu le pa te uvin, tua hi sum nei hon a nei va bol le a se puai. Nei lou hon ga bol tei tei ngai puai, che bol lou teng u le, ki het thiam pa chu. Chi ja chu a gap, a ki ka la chu, a het understanding pa chu a hla sam ja chu, tu kha nga hon chu ti tei tei ngai, a nei jo ta bol ngai, lakh 3, lakh 4 su lut ngai, a ki gel jing. Chi teng le pu le pa te uvin, at na chi dan pa chu, chi a chu, a ra pha to a si pa chu na. Tin, te ka na chi, i pu te khanga thil pha, chi tu khanga thil pha le ti ai je to ngai je a na. Khom de. Tu ai te ka na i pu te na na sei ma na chu a um dan chu, tu a ki chen na la nga a man hlom hlom pa ti chu. Anei jou lou ho koma ichi teng le, kei chu anei jou lou khat toh kicheng di taleng, kei jong kanei jou lou vang chu, kanei jou teng jongle, kahet thiam ngai chu anei lou pa chu. Tu chi teng le, tua amaho chu, tu generation a nei jou mama hi jongle, anei lou pa chu toh tia hi kiche chen tu teng ule, alang le langa chu kihet them tu jing di hilou di ham ti chu hi jana. Chi vang chu, ngaidan chu achom chu hung mai thei vang ken vang chu, ipu le pa te dan a, man lhom cha kichen jong khoh sa lou vang kei jing jing chu hung lolhing katin, tekah nan crorepati hitaleng chu, thupi ta kichen nom di chu, ahivanga midang dehna hilou. Vua ipu pa te uvin lhom cha khat a akichen pau chu dehna hita lou in tin. A umdan chu en jong, eima capability a chu thil ibol te ne na. Ahivang chu mi dehna lang hilou. Ipu le pa te u chu adih poi tina lang hilou a. Chika la jong chu ka answer kha di ham chu kei dih poi. Oi nge. Kihet them tu di na chi la na. Lang le langa dih. Alou thei lou hi na, chi sei lona pen chu piam thei le, tu khang hi mi, ipu ipa khang itia le chun, gadim kati le, musitna mong chu hipoi na. Acha, akhantou dan vet ti ngai jong le chun, chi chu nang lunggel pa chu hile, akhang dungjui a chu manage bol di ti chu na. Hela ha. Ti a khang dungjui a jong hi tho jongle, nangma nei jong chu kivet a. Nei lou pipi bat lona nala a ji napui di. Kei vang chu chi chu mingol ho umchan di kati je. Nanei lou a hile, tua mi hao jongleng pu pa chondan chu pai lou a kichen thei tho hi chona. Tekah na sel 20 ti ho um khu la na. Kei chun sel 100 kanei a le sel 20 a kai jongleng asetna um poi. Midang in chi chu kimat tet tu da gala di tina hilou chu. Henge, kipa me na. Chu hi mi kana hadoh behseh pon na. Gollhang khat nahi jeh a chu nang jong chun idea khat chu nanei ding, hung ji nei ding, ji le cha hin nei ding nahi jeh uva chu iga kidoh thu hi no. Kipa me, tu hin abana hin chi kit le hin na. Tu chung USA nachi chu, bon tin jo sai kive, kei di hin kalhaso lou hin nang, na video ho chu na. Kana vet jing a. Ahi in, ahin la, kadoh nom pi pen chu, hichea na kakalson na a chu, USA living standard pa chu, tulai khangthah te ho koma na, ipi nasel nom um na? Aphatchom ding, ahoi ding, khantou pi thei ding um a le na. Eiho nam sunga aboi pen chu, US ho umchan ilah uvin tin ahivang amaho lungput iput lou chu. A style pa, sam style, ivon dan, chiteng le lipstick kinu da, bil ba kikhai dan, na kikhai dan ho ivet uva alhu inei lou chu. Chi chu aboi pen hin tin. Chi chu ka suggest chu. Tekah nan Western ho living style khu, chi chana um pen khu ilah uvin tin, eiho ilhu uva chi lai hi um nalai. I thinking u, i thought u, i mindset mong mong, chi pen vang chu, ki balance thei lou hi jeh a chu, iti sei dam, ga o, eiho thu thu jong hitan tin na khang tho. Chi jeh a chu chi pen vang chu, amaho thinking tamtah um hin tin amaho lang standard copy thei a kahet ho in sei leng, tam hi chu, chiteng le lah lou di jong atam atam. Asiatna tam atam na. Number 1 a, tekah na, amaho langa chepi khat u chu, 18 years nahung hi ahile, na life chu nang khut a um. Nanu le napa koma sum nathum jongle najahcha di ta chu USA chu. Nang le nang ahilou le, high college nakai nom le, scholarship naki apply namu lou jongle, part time a na natoh jongle, pay hoi a hoi e kati pum ta a chi nalai na. Chu chu in tin 18 years nahung hi a, independent nahi a, nanu le napa sum jong tohkhah talou, nanu napa jong suboi talou. Na, chi pang khu hoina khat um. Eivang amaho langa chu 18 years ahile, in akilah uva, amaho cheng uva, adongma ho tatia chu um ta ti jong um kit tho na. Asi apha um gel, um le le. Eivang kadei pen chu, tua eiho nam sunga iga gel le chun i cha jong nei ta. Ahivang anu le pa sum mang mang jin. Hiho vang chu kei koma itobang kisei them, ching kisa jong leu chun ken kei mitmu a chu. Nangho vang chu. Iti sei dam ichan ham a vang chu na, kalunggel vang chu natoh lou, kalunggel natoh lou diu ti di tante. Chi chu khat. Ajeh chu cha nanei thei ding ahile nang jong nakigon jep ngai ta chu. Ji nei dinga nakigot jongle. Chilang vang chu US ho umchan pa khu ivet ahile. 18 years ahung pha uva ahile amaho khu. Iti sei dam amaho a ding akikhut pan u ta na. Pilhing jeng u. 20 years jong pilhing jeng US langa chu. Ana vele chu na lolhing ho khu. Entrepreneurship, Mark Zuckerberg ho nahe chule. Bill Gates ho khu lolhing uva chu. Bill Gates bang chu 21 years ahi a chu billionaire hi chu. Chi jeh a chu tua hi eiho langa i chi ho jong chu in tin chiteng le. Chilanga umchan chu. Chilanga ho umchan chu. Thil chu tamtah um hi chu chiteng le tekah na in ho jong hi na. In ho jong kisuhtheng set set ti ho jong kachepi uva lampi ho nin pai dan ho. Culture chu lah ding tam, chuteng le mindset u kadei mama khat chu. Na kivon dan a koima nahin judge lou ding. Tekah na kei chu Jaminlun chu ka sangkhol chu branded lou maithei. Kache le koima na sangkhol branded po an nuise lou ding. Ajeh chu amaho langa millionaire ho jong T-shirt ho half pant tong po ve tao slipper to. Bazar dunga na. Chuteng le a program dungjui tekah na wedding ahi teng le wedding code, dress code um chu la. Chuteng le parliament ho a ahilou le White House ho a che ding hile dress code um chu la um dan chu. Chuho vang chu thu chom, chuho chu het mama hi vanga generally a chu koima kivon dan a jong kijudge theilou, na judge hai le na judge khel jing ding. Mihao pa jong chu half pant tong maithei, kisei theilou, chu vang khu kadei. Eiho langa formal tong pa chu sum nei jep dinga kimu jing, half pant to kei chu kavah mana kei chu angol jo, ahilou la i jo. Min avet chu a quality avet hi cho. Polanga na gari chu a color na khel khel jing mana engine chu kikhel lou cho. Chutabang ba chu min chupa vang khu US chu to ka kia ka kitu chu. Ajeh chu ka gache a jong le, o chupa hi ati lou vin tin ei kihoupi chai teng le judge ei bol theu na. O na thim ne ti um pan hi cho. Eiho langa chu chu um lou chu ja hi eiho la chu ki show off jong kabol nu kadei le. Half pant ho to kavah le ka comfort cho. Ajeh chu nalta kivon le ki standard hi dih lou cho. Mindset hi cho. Chija khu US gam a khu na kihouto masang chu nang chu mihaosa nang chu mi jong kisei theilou. Chupa jong khu kadei. Atam atam hi US culture lah ding chu na. Chu sei sei leng sot, i kihoulim chu sot ding hin. Kihou lou chi chi interview lou a tamtah sei ding jong atam atam nalai. Henge, kipa mi chi doh lom na pen chu piam tai le. Tunia a ve ho in i het thei diu a, i ladoh nom u chu piam thei le. Eiho hin Western a style i la uva, a dress style i la uva, a lungthim i la lou pai bui hi na. Hichi chu tuna hi, hichi chu very important hi ti chu i seidoh nom u chu hin tin. Tuina bana hin i chi kit le hin. Lim khat na jih teng ngai le hin, na lunglhaipi am ahilou le, na kipapi am, na lungnopi am? Hichi pa hi Pathen a kon ahi, ahilou le, keima kihambolna kon ahi ti pa. Hoichi lai kikah chu na decide thei dam? Na ti chu hin na, chen sei le ting kipa me. Chu. I number one a Pathen a kon a ahi ti vang chu kahet. Ipi dinga ti le, ken mi banga kajil lou number one. Jil kha lou hi jing. Acha. Keia kon a mumo hung kon doh na. Hei chu vannoi a thempen e kati, tina vang chu ipoi ei vanga ka talent vang chu Pathen in eipi vang chu 100% a chu ahi vang chu ka sure na. Chuteng le, tua sei, i chuteng le, i kipa em ti le chu Pathen in ahin pi, ahin pi lou khu ga gel le chun. Ve det det le chun. I nang chu lekha na thep ti ta te. IAS, IPS na hi mei thei. Ei vanga, i ni na office na che si le na lunglhai lou. Office che di jong jingkah si le tha si na hi em. Na hi le vang chu Pathen a hung hi lou mei. Kei mu dan a chu, a di e vang chu kati poi, kei kihet dan a kati he. Pathen in mihem te hi tekah nan, i car hin pe ta le, kei jong car hin pe ta le. Ken ka car ka kisuhtheng lou, ahi vanga nanga a ka tou tou jing. Keia na ap di cho. Ana ap teng ahi le, i nang car la hoi na, hoi nalai keia hung se ta di. Chuteng le nang ka ngoh thei lou hi cho. Chi chu Pathen a kon a na het theina dinga chu midang a na ga tou ngai lou. Nang car chu na kisuhtheng ngai le ne. Chita banga chu Pathen in talent ahin pi cho. Ken ka talent nurture lou a, nang talent pa mangcha a, a ga ka ne am nang noia ka toh hamai lou le. IAS, IPS lekha ka sim nom mana, IAS, IPS ka ti teng le noise lang lou, job lang sei na na. Chilang IAS, IPS se hilou a, job be se hilou le, call center hoi ta ta. Chipa chu keia di hilou, pi pi chu ka kije lut tei tei le, ni khat le. Ka spiritual life jong hin tong khan tin, ka ji to ka kah jong hin subu in tin. Ka lunggel jong healthy lou di cho. Chita banga chu ken jong keia pen chu ka kibol hoi ahi le. Ki kipa chu la. Eia hi ta, tua kei talent pen chu, talent Pathen in hin pe gel gel ta le. I keia pen chu hoi ta, a gen thei ni khua jong ka kisuhtheng a, ka kisop theng a, a engine khel a ngai le. Ka khel a, kihambol di ni le, ka kihambol a um dan chu. Chuteng a ka kipa ahi le vang chu Pathen a te a chu ka het in tin na. Ja chu Pathen a vang ahi e. Chuteng le khangthah ho dinga chu ga kisei le. Tohna ding na decide teng u le i ken ka sa je jing. Tua hi job hin offer in lang. I sepai hi ta ta dang dang ka he poi. Lakh ni ni lhakhat a kisan di ti le chun ka lhen ta lou di cho. Ti ei jol, nei jol doh but ta lou di. Ajeh chu chi profession a chu ka life chu peaceful hi cho. Chita, chi chu ahi le, the Prince of Peace chu Jesus Christ hi kit cho. Ati le, kei chu kachama hile, ka income tam hijongle, mi bangin building katung jeng jong hijongle, hichu ka choose teitei di. Nang ipi tina choose dem vang chu kasei thei poi, mi abang khat eiho nam sunga chu. Hichepa chu choose talouva, a building a choose chu. A car a choose chu na. Neilou sasa car khat chu va, aset tengle koi jong alhuh sa chu. Keia chu selou, kei chun keia chu seponte katina lou, aset teng jongle. Kabol doh kitna di kipana chu kinei thouthou chu. Chutobang chu intin. Hiche a chu, abona gasei ta dinga chu Pathen a kona hi chu kahetna. Chutengle kei chu kihambol, kakihambol na ahivanga, abul pan chu. Ahinpe chu, talent hinpe chu Pathen ahi ti vang chu kahetna. Hiche hi, tulai khangthah te hon, het khen dinguva tua ahin sei chu, chu pitah khat umin. Ipi ham itile, alhangpia hi sum tamtamna hi idalpau hi, ipi ham, ikhantou louna khat chu na. Ahi chu, lo tamtah nei mana chu ki peaceful lou chu na. Ahi chu eima profession, eima talent khat chu ikimatdoh teng ahile chun, ipi ham, genthei ni jongle kipapi a na. Nopsat ni jongle inopsatpi le hiche chu, eia dinga ihinkhua Pathen in eipeh ahi tipa chu, chulai kikah seidoh theina dinga chu ikigahdoh hin tin na, nan kaseidoh hina. Hoisel le na.